Ziek bung 4 chang 24-na hung tiem pen. Pathien chu thlarau a nih, ama chibai buktuhaiin thlarau le titakzetin chibai an buk ding a nih, a ta. Thupuongsuok bung 4, chang 5-na. Aw, chang 6-na. Lalṭhungpha hmaa chun limen ang elin, limen ang el tuipui, krustal lung anga tle a um a. Lalṭhungpha vela le an sir tina chun thilhring pali, hnungtieng le hmatieng mita sip an um a. Thilhring pakhatna chu sakeibaknei ang a na, thilhring pahnina chu sebawngte ang a na, thilhring pathumna chu mihriem hmel ang a put a, thilhring palina chun mupui vuong lai ang a nih. Chun thilhring pali chu thla paruk seng nei, an pumin, an sung chenin mita sip an nih. Lalpa Pathien, iengkimthawthei, um ta le um zing le hung um ding, a thienghlim ie, thienghlim ie, thienghlim ie, tiin sun le zan an chawl ngai nawh. Chun thilhring palihai, thilhringhai chun lalṭhungphaa ṭhung chatuona hring zing chu an sukropui a, an chawimawi a, lawmthu an hril pha leh, upa 24 hai chu lalṭhungphaa chu ṭhung hmaa chun an bawkkhup a, chatuona hring zing chu chibai an buk a, an lallukhumhai chu lalṭhungpha hmaa chun an sie a, Nang kan Lalpa le kan Pathien, ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam hmu tlak i ni ie. Nangin iengkim i siem a, i dit leia um le siem an ni nawk ta, tiin. Ei Bible chang suklang Lalpan hung malsawm raw se. Amen. Hallelujah. Christmas hi ei hong hmang ta, Pathien malsawm ropui tak ei dawng a, a lawmum em em. Harsatna, buoina tuok lovin tluong le lawm tlang takin ei tak lai hlim hun hai. Ei nuom dan dana hmang thei dingin Lalpan zalenna a mi pek a, a ropuina chu em em a nih. Tulai zing chun voitu khen kei voizan ka ngir ta, hung ngir nawk el ka inphalam khawp el a. Kan nupui nu kuoma an thawsuol na maw, a ti a. An thawsuol chun naw a, local hotuna rela an rel lai khan ka het het naw a. An kuoma an zep pek a ni a, ka ti a. Ka lo en vieng leh tam ka lo a. A ne ro ke voitu nei hen, kun tha te lo kam tam nau hai, hotuhai le rawngbawltuhai po. Tam tak an um ding laiin, amiruokchu Nipui ni a ni leiin, an ngen dan pawl el ka ring chang naw leiin, Pathien kuoma ka ṭawngṭai a. Lalpa, ei hun pekin ka um nawkna hin mi ṭhangpui a, hril ding pe nawk tiin ka ṭawngṭai a. Lalpa min pek dawkna chun Pathien chibai buk ei ding ti thupuia hmang dingin, thupui chu chu ei hun ei pekpui ding ni lai tamah te. Hun sawt hmang naw mei ni a. Amiruokchu, ei taksa tieng tak ruok chu Lalpa chibai bukna dingin hmang ei tum ding a nih ti kha ka hung suklang sa, ka sie dan ka te. Le, tuta ei Bible chang suklang hmasatak khan, Isun, Samari nuhmei kuoma chun, le an inbiekna chun, an hril pei a, an hrilna kha thil sei bek ta naw ka ta. An hril a, an hril peina chun, Samari nu chun, nangni chun, Judahai chun biek dan Jerusalem-ah chibai an buk hlak a, "Keini chu hi tlang hin chibai kan buk hlak a," an ti a, an thil an hohlim a. Samari nuin chibai a bukna tlang kha Gerizim tlang a ni a. Kha khan Samarihai chun Gerizim tlanga chibai an buk hlak a, Judahai chun Jerusalem-a chibai an buk hlak a. Chuong ang chun hun an lo hmang zing hlak lai khan, Isu Krista ruok chun, tuta ruok chun chu hi lai chau ni loin, Jerusalem-a chau ni loin, Pathien chibai an bukna hun. Nang hila, chungam char tu doi su nei hin, Lalpa'n zalenna mi hung pek a, Jerusalem-a fe ngai um ta loin, kitakan ka Pathien chibai buk theina Lalpa'n mi hung buotsaipek hi ei vangnei em em el a nih. Judahai ringna ei lo ṭawmpuina hin, Judahai ringna anga chibai buk ding sina, Jerusalem-a fe ngai ni a ni a, hi ruok chu Jerusalem-a fe loin, mani hmuna ngei Pathien chibai buk theia ei um hi Lalpa thaw dan mi thangpuina chu lo nih. Le chuong chun chibai ei buk ding pa hi tu am a na ti kha chu ei hriet chieng ta leiin vawisun hril nawn ta nawng ka ta. Naute kona to ran bu pekna thlenga zal kha mi naran el, naute satlie el ni loin, a hminga chun Mak, Remruottu, Pathien Hrat a ni a, Chatuon Pa a nih. Naute ei ti kha Chatuon Pa a ni a, naute ei ti kha Pathien Hrat a ni a, Inremna Lal a nih. Chuleichun naute bieka biek loin, Pathien Naupa bieka bie loin, Pathien bieka ei biek ding a nih ti kha a bula ei hang hril lo ni sienla, kha lai kha a chieng lo hai ta ding khawmin. Chuleichun Isu Krista hi Pathien Naupa ringawt ni loin Pathien a nih ti kha ei hriet dingin ei duk ti ta nih. Chulai ding chun, an leh Naupa a nina hi Bethlehem-a kha hung pienga inthawka ma to pa Kalvari-a tawp ni nawk ta la ti ti kha zawna um thei tak a ni leiin, chu lai thu duk chu lang hril phei zo kha in kam he ta. Naupa a nina Bethlehem-a hung pieng kha, khawvela a hung san tak hi rorel dinga hung a ni a. Pathien chun a Pathiennain rorel loin, Naupa a ninain khawvel a rorel lem ding a nih ti hi ei Bible-a ei lo hmu ta a nih. Chuleichun iem a na khawvela hung thaw san tak ei ti chun, Setan ei ti, Diabol ei ti hi a ke hnuoia sie a, that a, chun meidila pei dinga hung a nih ti kha ei hriet dingin ka duk ti ta le chu. Isu Krista hungna san a ni chu. A hungna san ni chu hi a la thaw zo naw leiin, Naupa a nina hi nakie leh a rorelna hun tawpa tawp ding ta a ni leiin, a le ro Naupa a ni lei khan Pathien a la ni lo tina ni so naw leiin, hi khawvela a rorelna sin a thaw zo pha pha Naupa a nina inhlip loin um thei ding a nih. Naupa a nina a inhlipna ding chu Korinth 1-na bung 14, chang 24 khan hang en la. Rorelna po po, thuneina le thilthawtheina po po a hne fai vawng hnunga, Setan khawm kha a ke hnuoia a sie a, chuong chun a thuneina po po a lakpek vawng hnung khan, Pathien Pa kuoma a nina kha a lo inhlan nawk ding, Naupa a nina, a lal sung po kha inhlan nawk ta ka ta, Pa'n ka tunin Pathien kha ro rel nawk ding a ni hi. Vawisun ni hin ei hriet dinga ka nuom hi mi tamtak buoina a ni leiin, rawngbawltu tamtakhai buoina khawm a ni leiin, chu lai chu a long chu te men ni hin ka ka ti. Le, chatuon Naupa a ni naw. A Naupa nina hi nakie leh rorelna po po tawp mawng pha chang leh, a Pathienna a inlang thu nawk ding, a ân submit nawk ding a nih ti kha ei hriet dingin. A ni chu, a chieng naw hai chu nakie leh ei nau pa le, ei nau nau la ka a ni nakie, ei nau ma. Ole, vawisun ni hin Pathien chibai buk ei tiu ti ei thupui a ni a. Vawizan khan Bethlehem ei tlung ta a, vawizan chena khan Bethlehem-a inthawkin ei kir nawk ding a nih. Ei kir nawk ding chun lampui danga ei kir nawk ding a nih. Chu naw chun chu ei kirna pangngai, ei hungna pangngaia ei kir nawk a ni chun, buoina a suknasa ding a ni leiin tiin, Lalpa vantirkoin mi varhai an manga a lo hril a, lampui danga an kir nawkna chungchang thu kha ei hril ta a. Kha kha ting kong a dok dok ta sienla. Chuong a ni chun Pathien chibai ei buk ding a ni ta a. Khawsak mi varhai khawma Pathien chibai an buk a. An Pathien chibai an buk zo chun anni chu an na ko tieng an beng ding an kir nawk ta a. Eini hai hi iem a na, iengtin am Pathien chibai ei buk ding a na? Pathien chibai ei buk ding pa hi tu tuin am an lo buk hlak a, ieng angin am an buk a, ti hai khawm kha vawisun hin ei suk ding si ta thau a ti. Isu Krista chun Samari nuhmei kuoma chun, Pathien chibai buktuhai chun thlarau le titakzetin chibai an buk ding a nih, a ti a nih. Thlarau le titakzetin ti hi, Bible chang ṭhenkhata chun, Bible ṭhenkhata khan, thlarau le thutakin chibai in buk ding a nih khawm a ti a. Titakzet ti kha thutakin ti khawmin an inlet a. Ieng khawm ni sienla titakna kha pawimaw em em a nih ti hi, vawisun hin ei lungrila ei pai la pawimaw a nih. Nuhai khawm khan, vawisuna chibai ei buk dan hi ngun takin lo en la. Pahai khawm lo en la, ei ṭhalaihai khawmin lo en la. An dik nawna le a fel nawna um a nih chun, chu lai chu ei hrechieng nuom ding a nih. Ka thuhril hi ka hril suolna lai mi lo chan ro, ti kha ka ngen a nih chu. Le, thlarau le titakzeta chibai buk ding ei ni leiin, Pathienin chibai buk dan ding chungchang thu hi a dit tui bek bek a nih ti ei hang hmu a. Thlarau ṭhang lova titakzeta chibai buktu kha ei hmu a, ei Bible a hin chu chu Heroda a nih. Thlarau ṭhang lovin titakzetin chibai a buk a, Pathien naute chibai buk dinga a hang inthawk khan, Juda rama naute kum 2, nau pasalte kum 2 chin hnuoi tiengin thi pha dan, ram nan an hmang bawk a nih ti kha, ei Bible a ei hmu thei a nih. Thlarau ṭhang lova, titakzeta nunrawng taka chibai ei bukna chu a nunrawng kher a, mi tam takin thi pha dan an hmang a nih. Chuleichun thlarau ṭhang lova, Pathien thlarau ṭhang lova chibai bukna hi chibai bukna indik lo a ni leiin, vawisun ni hin, Pathien thlarau ṭhangin, naute chibai, Isu Krista Pathien chibai buk dingin ei buotsai ding a nih. Aw le. Berampuhai chibai buk dan ei lo inchuk ta a, mivarhai chibai buk dan khawm ei lo inchuk ta a, lal Heroda chibai buk dan hai khawm ei lo inchuk ta a. Chuleichun vawisun ni hin, chibai buktuhai chibai buk dan chi khat ei hang inchuk nawk ding a na. Tuta Thupuongsuo bung 4-na kha ei hang en chun, bung 4-na chang thupui a khan, van hmu chanchin, Hmangai Johanin van a hmuna chanchin a hril a. Van a hmuna chanchina chun thlarauin kar lovin ka um a. Vana chun lalṭhungpha an thut a. Chutaka chun mi pakhat an ṭhung a. Chun ama ropui dan le a thlen dan hai kha a ta hang hril a. Chun lalṭhungpha vela chun lalṭhungpha 24 a hmu a. Chun lalṭhungpha 24 a chun upa 24 an inṭhung a ni chu. Rangkachak lallukhum an khum bawk a ni chu. Hi upa 24 hai hi, mithiemhai hril dana chun, vanmi ni lovin, hnuoi mi, ei ngai ti. Israel hnam 12 hai le tirko 12 hai kha, an rengin 24 an ni a. Chuonghai chu Bible-in upa 24 tiin a hril nak ning a ti an ti a. Anni hai chun lallukhum, rangkachak lallukhum an khum a nih. A ropui awm ngawt el rangkachak lallukhum chu. Vawisun hin tirko 12 haiin rangkachak lallukhum an khum a ni chun, eini khawm ei tirkohai, ei rawngbawltuhai, ei upahai hin lallukhum an khum ropui awm de aw ti hi ka mitthla, ka ngaituona chun lallukhum a ni chun. A ropui awm ngawt el a nih. Chun ropui takin lalṭhungpha hma chun, lalṭhungpha vela chun an um a nih. Chutaka chun thilhring pali hai an um nawk a. Thilhring pali hai chu nungtieng le hmatieng mita sip an ni a, thla paruk an nei a nih ti a hang hril a. Hi hi mi hrilpituhai hril danin cherub hai an nih an ti a. Cherub hai hi angel ei ti hai nekin an insang lem a an class, vantirkohai lai khawm hin vantirko chungnung pawl an nih an ti a. Chuleichun Pathien vengtu, Pathien chibai bukna vela ṭhangtu an nih an ti a nih. Ei hotu lien, India rama ṭhuoitu lienhai enkawltu ding, vengtu ding chun BSF hai mei mei, Assam Rifle hai mei mei ni lovin, a hranpa liuin sawrkarin anni vengtu ding, anni enkawltu ding sipai a siem bik ang kha ni awm tak an nih, an chungnung a ni chu, cherub hai an nih tiin an lo ni a ni chu. Anni hai mit nungtieng le hmatieng mit a sip, anni iengkim an hmu thei tina a ni chu. Hmu thel nei der naw ni hai. Eden huona suol a lut, Adam le Evin thil suksuol lai taw kha, Eden huon kawtkhar vengtu ding khawm chu angel naran el ni lovin. Cherub hai, Cherub pahni kha, kotkhar veng khing tieng khing tieng khan, kawlhnam ngei, vir tawn zawk zawkin zoi tirin an veng a nih, an ti a nih. Chuong chun Cherub hai kha, kha taka kha lai taka khawm an ṭhang a nih. Pathien kawl hnaia um deu lek an lo ni a ni chu, an ropui em em a nih. Chuong thil hring palihai chun an inveng, tuta hmangai Johanin a hril, lalṭhungpha ka hmu a, a chunga chun mi pakhat a ṭhung a, a ti kha. A chunga mi pakhat ṭhung kha Pathien, hnuoi le van siemtu, khawvel roreltu ding, Setan chunga roreltu ding khawm a lo ni a, khawvel mi suolhai ta dinga rorel pektu ding khawm a lo ni a ni ti hi ei tiem pei chun, ei zu hmu thei, ei zu hmu thei a ni chu. Anni palihai chun Pathien chu chibai an buk hlak a, Lalpa Pathien iengkim ti thei, um ta le, um zing le, la hung um ding chu, a thienghlim ie, a thienghlim ie, a thienghlim ie tiin chibai an buk hlak a nih, tiin a hril a ni chu ei Bible chun. Chuleichun, Cherub hai khawm chun, van mihai khawm chun, Lalpa ei Pathien, Isu Krista hin thupuk zu, kha ei ti ma, hun tieng pang khan ei ti ma ei en chun, kei a hmasa tak le nuhnung tak ka na, Alpha le Omega ka ni a, thia hung tho nawk ta, hring zing, thi nawk ta lo ding ka nih tiin a lo hril a. Chu chu tak chu tuta Cherub palihai hin chibai an lo buk, iengkim thaw thei, Lalpa Pathien iengkim thaw thei, um ta le, um zing le, la hung um ding tiin an lo hril a ni chu. Ama chu an chawimawi a, a thienghlim ie, a thienghlim ie, a thienghlim ie tiin an chawimawi a ni chu. Sun le zan an chawimawi a tiin ei Bible chun a mi lo hril pek a nih. Eini chu Christmas ei nei puraka kum thara ei hang zo a. Kha khel tieng pang kha chu ei beisei bek bek naw a. Ei hman chang chang chibai ei va buk a, ei inkhawm a ti naw hi chu ei um bek bek dal thei a nih. Chu khawm chu a ṭhen tam tak lo theinghil ta khawm lo mei ni. Chuong ang, amiruokchu, chu Pathien chu ei Pathien hring, hnuoi le van siemtu, khawvela mihriemhai, a dik taka a siemhai intlan dinga khawvela hung a ni a. Chu ama chun hlim taka ama chawimawitu ding mi a zawnghai lai khan, kei le nang ei lo ṭhang ve ta lo ni. Ei vangnei khawp el. Vawi tuk khan chanchin ka zuk ngai zawk na a. Khulai Guwahati tlang lai mela khun, zani mel kha ni 24 khan Bajrang Dal hai le Vishwa Hindu Parishad haiin Christian hai high school cheiin Christmas hmangna dinga an thawna kha, an cheina thuomhai po po an lak khawm a, an raw a. An pet khaw put put, an sie khawm a, khang khan. No ang kha an hang lak a, an hang nawt a, an hang raw a. Sri Ram, Sri Ram an tan khek dur dur a. Jai Hindu an ti a, ieng ieng amani hril lai kha hin ta na. Chuong chun kei na ka lung kha a na em em a. Eini hai chu Pathien zarin chuong ting tuon sa ei tuok naw, ei va vangnei, ei va lawm, lawm um deu ka ti a. An thil cheinahai sem sem tam tak man hai po po kha, mei sum pui an siem a, an deng lut a, an raw pek a ni chu. Chu lai kar laka chun, eini ruok chun, Lalpa ei Pathien hi, Pathien indik tak, hnuoi le van siemtu a ni zie tiin, ama chawimawi thei dinga ei hang fe khawm hi ei vangnei em em a. Chuong ang chun van mihai chun, sun le zan chawllo vin, "Thienghlim ie, thienghlim ie," tia an inpâk a, an chawimawi lai chun, upa 24 hai chun, chu lalṭhungpha hma chun an bokkhup a, chibai an buk a ni ti ei hmu a nih. Vawisun hin einihai khawm hin bokkhupin chibai buk ei tiu. Amiruokchu ei bokkhup dan ding chu ieng ti ram a ni ka hriet nawh. Chibai buk dan hi upa 24 hai chun an bokkhup a, an lallukhum, rangkachak lallukhum kha an lâk thlâk a, lalṭhungpha hmaa khan an sie a, an bokkhup a, hnuoi le van siemtu Pathien kha chibai an buk a nih. A ropui em em a la nih, ei Pathien ropuizie van mihaiin an hrilsuok a nih. Eini ruok chun ei hrilsuok hne naw hi poi ka ti em em hlak a nih. Chuleiin chun vawisun hin ei nihai khawm hin Lalpa Pathien chibai ei bukna dingin thathoa um hang, ṭhang hang la tla ngei ei tiu. Tuta ei bukna ding khawm a hin chun chu Lalpa hi a dit tawk naw ding a nih. Van mihai manin bawkkhupa chibai an lo buk si chun, ei nihai khawm hin nasa takin chibai ei buk ding a nih. Berampuhai khan, "Inpâk pum le chawimawi pumin," a ti, inpâk le chawimawi pumin. Inpâk hang ti hin, hla sak ringawt, hla sak loin inpâk thei a ni naw a. Pathien inpâktuhai chun hla an sak a, an hla sak kha an hlim chun an kut an ben a, an kut an ben kha a thok zuol chun an lâm hlak a nih. Vawisun hin, vawisun chena hin, vawisuna ei Pathien, hnuoi le van siemtu Pathien hi inpâka chawimawia lâm iengzât am ei um aw hang in a nei ta. Ei la um tam naw a ni chun Lalpain a ki ka chu hin lungawi naw ni e tiin, Lalpa hi inpâka chawimawi thei dingin ei ke voi khat bek pên ei tiu, ei kut voi khat bek ben ei tiu. Ei hla sak ṭhung puma ei hla sak dek ka dit tawk lo ve ti. Vawisun hin ka ṭhahnemngaina ka zuk dit em em a le chu, van mihai mana sun le zan chawl lova an inpâk a, an chawimawi a, an lallukhumhai an lâk thlâk a, hnuoia lalṭhungpha hmaa an sie a, Isu Krista Pathien chibai an buk thei si chun, an nihai laka chun ei nihai chu iengkhawm ei ni naw a nih. Suong ding a um naw, suong tlâk ei ni naw. Suong tlâk um lo Pathien a na mihriemhai hin Lalpa ropui tak chet el hi chawimawi ding le inpâk dingin thathoa um ṭhang hang nawk ei tiu ti hi vawisun hin ka hril nuom a na chu. A tawp ka thlungna dinga chun hi hin thu khat ka ti. Tirko Paula chun Lalpa Pathien chawimawina ding hin thlarau tieng hlahai le chawimawina hlahai le inpâkna hlahai la ti. Ei inpâkna hlahai hin Lalpa hi a dit tawk dim? Eini man hi ei dit tawk dawn in kam hi ta. Eini khawm ei la ma hu dim na chun ei la hu ngei maw ei ti ve a nih. Chu chu a ni lem si chun Lalpa ei Pathien hi chu a la lungawi tawk naw le ding niin kam hi ta ni. Chu lei chun vawisun ni hin pha ro. Theitawpin ṭhang la nawk ei ti va. Lalpa inpâk le chawimawi dingin hang inbuotsai nawk ei tiu. Van mihai manin sun le zan chawl lova chibai an bukpa hi chibai buk awm reng a lo nizie le a lut zie hi ei ngaituo chun chibai buk tlâk a lo nizie hi tiin. Tu kum sung 25 ei zo ṭep an ta. Kum nawk kum thar hung tlung ding khawm hin, ieng angin am Lalpa ei chawimawi, Lalpa inpâk dan ding ti ei hriet thei naw. Ieng thil am a na ei hma tieng tlung ding ti ei hriet naw. Chuleiin chun Lalpa Pathien chibai ei bukna ding le Lalpa ei chawimawina ding a hin, ei kuthai inro naw mei le ei bauhai, ei hmurhai le ei rawlrihai khawm inro naw mei ni. Kei khawm khat chen khat ka rawl suok thei loin a um a. Lalpa'n a hung ṭhangpui a, ka lawm em em hi tuta ṭum lem chu. Hla khawm ka sak rawn ta khawp el. Lalpa thlarau malsawmna pêk a, thlarau tieng hlahai khawm hi ka sak rawn ta khawp el, ka lawm em em a nih, ka nun a hlim em em a nih. Aw, Pathien thu hi a lo mak khawp el. Ei hril rawn po a na hril ding a tam a. Hla khawm ei sak rawn po a na sak ding a tam a. Lengkhawm ei khawm a tei tawp a. Indik deuh ei lengkhawm chun a dang a hril ding le hang sak nawk te ka um pei le ni chu, Pathien thu hi Lalpa Pathien a kang ngai naw ti hi a dik tak mai van a kang ngai naw reng reng a nih. Kei tuihnâr kang thei lo ka ti a ti hi, Isu Krista Pathien Thlarau a tuihnâra kang thei lo hi. Chawm dingin, chawi awm dingin, chu chu phur suok dingin, san suok dingin, mang suok dingin inbuotsai ding ti hi, vawisuna ei hril thei tawk ni raw se, ei renga ta dingin Lalpa'n thu malsawm pek raw se. Amen. Chu ruol chun, "Kan nghak zing che kan Lal tak, khawvel rinum thim hnuoia" ti kha. Thlarau tiengpang, a piengna tiengpang kha chu lo um sien la, ka lungrila um tlat a, Lalpa ei nghak zing a na, "Kan nghak zing che kan Lal tak, khawvel rinum thim hnuoia. I buotsai Salem khawpui ka ngai em el," tiin, hang pen suok ei ti ba, ei renga dim taka sak dingin inbuotsai ei ti ti hi, ka kai ding tawng thei tawng sien la, chun ei sak zo ka nei hnung chu ei ko tak ka kuma ei si ding si na ka. Ei renga pe in, hung suok mei ti wi la in, Lalpa maichâma hin, la mo le hin, tlong takin, ma ni puihai ba la, Lalpa chawimawi le inpâk dingin, ani mo sa ya kan, ei ni hung suok ro kai, la mo le hin, a la me ti pai wai la, Lalpa lu ko la dingin,